Nga'ayho kita salikaka mapolong to fa'inayan to fafahiyan. Ci Apotayang ko ngangan no mako to no 'Amis. O no Kowaping ako a ngangan ci Lin Cing Hong. Cok ko ay Potayang no 'Amis kora. Haw, tada mahemek ko faloco' anini, itini aca kita a miliyaw a masa'opo, itini kita a masaso'araw. Nimaanay kita a tayni hakiya? Mitongalay kita to fana', latek tona tosa a folad, tora halafinay a hanhan. Latek siwala, pawan han ita ko pasifana'an niyam a singsi a latek, nga'ay aca, mipaliyaw kita tona fa'elohay, tayni aca kita mitongal, mitengil to pasifana'an no singsi, matiya to o mamahedaw to kora maemin ko kora simal ita, tayra kita a mipasimal, a mipatongal tora 'icel no mita to halalakaten, to hatatayalen no mita to romi'ami'ad. Mahemek ko faloco' tayni, ano kako to, hatira to, ya pasifana'an no singsi itiya ho, ato toor sanay tora tosa a hanhan, a tosa folad a hanhan, masiwalaay to ko masiwalaay sa harateng sa kako haw. O tamdaw, mitooray to romi'ad, malitengay to kita, toor sanay to romi'ad ko kaliteng no mita. Mangalef anini, satapangay to si'enaw ko romi'ad, o roma salikaka no mita, caay to ko sakanga'ay ko tatirengan, hatira takowanan, mako'ecay ko mako, malalisanay, malihaway to ko langihangihan hatini. Nanay ikor to kita, ano samaan to ko romi'ad, sakinemeren to no mita ko tireng, kafana' kita a midipot, misimaw to niyah to a tireng sanay ko mako a harateng. So'elin, tayni sa kako i sawni i lalan, i patal no lalan, wata ko si'enaw. Somowal sa tora pitilidan, ma'araw kita salikaka a mihamham to tayniay, ano singsi to, ano sito to, mitiliday to. Hatira ko kalacecay no mita a faloco' no mita, onini ko kaolahan no mako a tayni a palalaod. Nanay ikor to hatini to kita, sanay ko harateng no mako, tayni a ko sowal no mako, aray. 哎，翻译一下。 翻译一下。 翻译一下。 我们听不懂哎。 自我翻译一下。 大家好，我的阿美族名字叫阿布达样，翻译过来叫阿布达样，国语名称叫林景宏。今天有很大的高兴来，为什么？看到大家呼吸一样正常，非常的健康。 刚来的时候，在外面真的是寒风彻骨，一进来感受到大家给我的温暖啊，就像现在在室内一样，很大的温暖。相信这两个月的假期大家都很享受，但是有没有像我一样把以前把刘教授所教的都忘光光呢？ 即使是忘光光没关系，我们又再次回到这边来加油充电。希望大家永远健健康康，永远美丽。谢谢。